Techeb'al, jatva'l ex pap, jatva'l ex nan, vitz'in vatzik skajayil va ni ilon o' cheel ni toonkat vas tuul kuvi', as la vaq' b'en eq'iila. Cheel tuk val cheb'u isuuchil va kam ni tulb'el ni txakon sal u ixi'me', ti' val a qechb'u, ti' val a quk'a'. La etul sek'u'l vitz'in vatzik va tul kat uch pitx'o, asoj tzaji chit ve't u jale', ta'n kuxhe' kat molpu ve'te' as kat txaapi, kat txaapik el u iyae', as kat txaapik el u b'a'nil jale', as kat txaapik b'en u txa' jale', ch'oo sti' u talaj jale' ve' ya'b' u xumb'il, as tuk' cham ve't u ve' q'e'nal chitu'. U ve' q'e'nale', pues, kat ña aq'ax ti' u chichame', kat choq' u chichame' sta'n, at chaak va kat che'en, es pi' ve'te' ti' ich'ix u chicham kat ib'an chaak sta'n. Ye'xhkam b'a'n koj itz'exe', ye'xhkam b'a'n koj ik'olel chaake'. Es ech ko cham ve't u txa' jale' tan at uxhchil va kat k'ayin, at uxhchil q'a kat b'anb'en va a'e' b'axel kat ib'anb'e chaak ti' itx'a'b'e', es ti' moxtel ni kaa chan kat ve't u b'a'nil jale', ech ko cham ve't u iyae' tan a'e' ni q'ichb'u ve'te' ti' val a uch cham ve't aval. Ech txumb'ale' va eq'mal ta'n chaaki, ech tuche' va ni b'anb'e, as katil ni kolpi kat ok u b'a'nil jale', ech txa'k ik'uay o' qaqitz'in qatzik e' va at na'ytzan, as ni tok tu k'uay, at chaak va ni taq' kan u jo'ok esti', es ni qis chaak, es ni ch'uyb'a' ve' chaak, es qitzel la qale', es ni ch'uyle'l kuxh u jale'. At chit tokeb'al jununil, ech at chan chit kolpu iya em b'ate, at chaak va kat aq'on tuk' tu xuuk, es kat taq'e chaak vi' u jale' ve' tu ok k'uay. Txajlex tekajayil, jatva'l ex uva' nik ab'in o' txheela', toq vaq' etootzaji b'iil eche' ti' u ixi'm, uva' nik qetxhb'un ta'n. Toq vaq' eyolb'e oxva'l kam tuulb'al eche' ti' u ixi'm. B'axa tzi' toq vaq' etootzaji kam nik tulel itxaax u iiya. Atz kam nik tulel tavale', tul kam nik tulel tuch' u b'axa ixaj u ko'm nik telu'l. Ti' u b'axa, kam nik tulel itxaax eche' inq'a iiya. Uva' nik ib'an inq'a k'uykumam jatxaq tzan, atz nik ib'anb'e telaj kub'aal txheel. B'axa tzi' a' nik tilix inq'a jal uva' nim ich'iie', inq'a b'arumal ika'ye', inq'a ixi'm uva' nim. Nik itxaax ka, atz at o' uva' nik, at xaol nik b'anb'en, eche' uva' nik tal inq'a k'uykumam, uva' nik oksan kat ti' tul b'a'n ika'y u jal la ib'ana, at tetz tzolkumol nik b'anon, uva' tira qat teesa el, tul qat itx'umb'a' ja' vi' xamal ti' uva' ye'l txokop la ok sto' eche' inq'a pok' nik qale', ye'l la yan inq'a iiya. Kat opon val q'ii chi' kat oleb'aj vet sti' ya'ne kat ikol u iiya. Inq'a iiya va' nik tel ka, kajvatzul, nik tel ka tetz u xo'lb'al u q'an. Tuch' u saq, tuch' u kaj, tuch' u xhu't. Kajvatzul u ixi'm uva' nik taval tu kutenam. Atz ib'anb'el paqte, jit eela uva' trate koj kuxh la avali. Pet ootzajimal ta'n inq'a k'uyaj kumam tal tx'ava' la b'en junun inq'a iiya. Tuulb'al ib'anb'el eche' u iiya. Kat oleb'aj ti' itxaax ka ya'ne kat titz'a tal toq b'en junun inq'a iiya. Kam etz kat b'anax chan vete' uva' kat el vet el u iiya. Kat kaj ka, kat ikol vet inq'a k'uykumam, kat opon vet q'ii tul kat aq'ax ku' u iiya xe' txhool a', ech pet kajva't q'ii la aval vet ti' ña ko'm, atz b'en avaloq vet b'en u ixi'm tx'ava' tul kat aq'ax vet ku' xe' a' ta'n inq'a k'uykumam. Ti' inq'a tx'ava' uva' tz'a', nik iku' inq'a iiya xe' txhool a', atz maq tx'itx' u tx'ava' tul ti' uva' kam sti'il nik ku' inq'a iiya, uva' nik ku' xe' txhool a' tul a polch'i. Tuulb'al uva' la b'en tul. A'e' inq'a tx'ava' uva' más tzajale'. Ye'l más jab'al ati, kam koj la tule', tak'sal u iiya. Tir etz in taq' b'en inq'a k'uykumam xe' a' ya'ne kat b'en tuulb'al u tx'ava'. Kam etz kat b'anax vete' uva' kat aval, kat utxh vet aval. At val inyaj nimla q'ii uva' kajayil o' inq'a xaol nik b'anon. Uva' kat ok vi' aval b'axa kat ok val xamal. Kat tab'i inq'a q'esla txhaj kub'aal tokeb'al ti' taval u tiiya. Ti' uva' josq'il at elu'l inq'a kam uva' nik isa' tuch' eche' u ixi'm. Kat aval u iiya tuulb'al itoxv ich', atz ikajv ich', ito'v atz ivaajaj ich' nik iya'ka. A'e' pero tan nik tilixe' jab'iste inq'a atib'al. Tal uva' nik xe'tik inq'a aq'on tul tal uva' nik ya'k. Va' oxva'l etz ich' tuulb'al u aval nik ib'anax tuulb'al kutenam. Chalex qitz'in qatzik, k'ane koj epaasat u q'ii tza', utz unya' ni qal inujul sete ma'l u ootzajib'al va'l atile' echa' ti' ve' chee val u ixi'm. Qootzajle atzi' aatz u qitz'leb'al atil ka saqali, unche' a'e' val u ixi'm. Chee' aatz u ixi'm tzi' utz, aatz vixe'al nital q'u q'esla chaj aanima utz ni vet cheeb'al i saqale' tu xo'l k'uay. A' ma'l u vi' vitz atika aas nichee val u ixi'm tuul. Vet chee utz saqale' jatu teen chaj tu q'u k'uy kumam utz. Ya' aatz vib'ii u vi' vitz tzi' utz, aya' val u Paxil. Aatz u Paxil vet tek ok ti' kantu' tan aya' vet chee val u ixi'm tuul utz. Tzi' vet cheek kajayil u qitz'leb'al q'ul atile', kaava'l, kaavatzule' ni atile' unchee' a' va'l. Kantu' txaa tatin u qitz'leb'al ti' tan b'axa utz, a' va'l nital q'u q'esla chaj aanima aas a' va'l vet b'anon o', tzi' vet cheek o', a' val u kuchi'l saqale' unchee'. A' tek u ech toke' vet okka saqale' aas qitz'leb'al. A' nik'asku'l ti' tan a' vet itz'pixsan o'. Unchee' ye'k koj u ixi'm tzi' utz, ya' niqile' aas ye'k saveet qatine' saqale'. Kamal sa chit kutx'ole' sakuqechb'u va'toj vatz tze' lo'. Yit' ela koj tuch' val u ixi'm tan aatz u ixi'm tzi' utz, nim tokeb'al. Va' ti' utz, aya' aatz u ixi'm tzi' utz, nitxakune' kam koxh ti' tu q'u at tulaj avan. Nib'anaxe' saqale' echa u aval tzi' unchee'. Tx'anel tan aya' nitilax inujul saqale' kam b'anel taq'o. Unchee' netil majte aas aatz q'u ixi'm q'ul latza' tzi' utz, atil ik'u'l chi o' ti'. Atil ik'u'l, nimal ni'ane' unchee', nimal nitxakunka utz ninoosan majte. Pek echa joltu saqale' nik'asu'l tulaj tz'a'li tzi' utz ye' ninoosane' kantu' tan aatz u ixi'm utz latza' chee najka. Aatz q'ul opon naj tu tz'a'li tzi' unchee' niqile' saqale' utz lech'kin kantu' tan a' ko'n vimatz'il va'l opon naj tzi'. Nital q'u q'esla chaj aanima utz ech va'l atilka majte saqale' utz vek'kin tx'a'l i, yit' ela koj tuch' val u qetz chit tza' tan t'u'kin tx'a'l q'u qixi'mal tza' saqale'. Chee' ech va'l ni qaq'o siloj sete tzi' utz. Nim tokeb'al vatz q'u k'uy kumam utz echen saqil majte. Tan echa koxhteni utz, netile' atzi' saqale' echa oj nikaa maj ixi'm tu b'ey unchee' ye'k saveet isakay. Kantu' tan txaa chu qeele' saqale' tan nitooj u ixi'm, nitoq'e' utz. Niya' oj nikaa u ixi'm tu b'ey, oj til koxh nik'onax kuka saqale' unchee'. Ye' niveete', nitek ichee paj ich'exel chia. Yak tz'ejaxoj saqale'. Unchee' echat koxh majte echa tu q'u pitx'o tzi'. Netile' echa tulaj pitx'o oj ye'k sapajaxka val u patz'am unchee', nitoq'ka u ko'm tale' k'uxh ye'k tijatz. Nitoq'e', kantu' tan niteesal iq'ii saqale' txaklelka utz nich'ixpixsale'. Unchee' ech q'u txaa q'ul atilok siatz saqale', atil re'na atzi' echa samotxkutzole' saqale' ab'iste q'u txaa q'ul atile'. Unchee' latzi' niqil va' aas aatz u qitz'leb'al, aatz u ixi'm tzi' utz nim tokeb'al. O' koxhtu atzi' oj atil qitz'in qatzik niteesa iq'ii saqale', atile', ye'ka tan b'a'n u kaxhlaan tx'ix chia, ye'ka tan b'a'n joltu echb'ub'al chia. Loq' yit' ela koj tuch'. Tan aatz u qitz'leb'al tzi' utz, a' va'l ni aq'on kuyak'il. Nena chee atzi' echa oj til se'n kub'ox tulaj ijatz saqale' unchee'. Oj ye'k satx'a'no oj maj koxh kam saqechb'u aas maj vatz tze', oj va'toj kaxhlaan tx'ix oj maj koxh aq'on chee'. Ye' nicheea saqale', ye' nichiv kuyak'il taq'o. Ye' nitole' a', yit' ela koj iyak'il tuch' val u kutx'ix tzi'. Unchee' ech va'l b'anel taq'o, ech tilone' saqale', ech b'anel tu u tokeb'al val u ixi'm. Tan echa junun q'ul tzi' utz atil tokeb'al majte, echa u saj, atil tokeb'al echa u q'an, atil tokeb'al echa u xhu'y oj u kaj. Loq' tu q'u kuvi' vitzal tza' saqale' unchee', ta'xh nitilax b'iil echa val u xhu'y, u saj tuch' u q'an. Pek aatz u kaj tzi' utz niti'xh icheea saqale' xo'l oxtanul q'ul tza'. Kantu' tan unya' ye'k ia's jik chit nitxakunsan saqale' tzi', ye' nicheeab'e. Unchee' atil paj kam ootzajimal ti' majte saqale' aatz echa u kaj tzi' utz. Atil qitz'in qatzik ni alon ye'ka tan txoom ak'u'l chia loq' txayel tib' tuch' saqale' tan unya' aatz u kaj ixi'm tzi' utz. Unya' ye'k u ia's jik chit kaj sa'avali saqale' unchee', yit' koxh til ni'an vumajte vek. Ni koxh itxaa tib' xo'l oxva'l q'ul tzi' utz. Ech q'u tilax nikub'ane' saqale' tan